Еттык, нэнэнэтури. Гымнин нынны Валентина Константиновна. Гыт-ым микигыт? Гым Лераигым. Ии, гыт-ым? Гыт-ым микигыт? Ой, гым Мирослава. Гыт-ым микигыт? Гым Наташаигым. Ии, гыт-ым? Гым Милена. Милена. Гыт-ым микигыт? Гым Александраигым. Ӈинӄэй? Илюша, да, ӄэйвэ. Миӈкыри-ым, Мирослава, ӈаргынэн? Игыр ӈаргынэн нетем. Чьэче? Чьэчеӈэр. Чьэчеӈэркын. Ӄыгитэгыткы экран. Ръэнут ытлён льуркыниткы экранык? Ръэнутэт ӈотӄэнат? Ӄораӈы. Ӈотӄэнат? Ӄораӈы. Ӄораӈы. Милена, ӈотӄэн-ым? И'ны. И'ны. Наталья, ръэнут ӈотӄэн? Пип. Пипиӄыл. Пипиӄылгын. Ӈотӄэн, Илья? Кэйӈын. Ии, ӈотӄэн-ым? Ятъёл. Ятъёл. Ии, молодцы. Ӈотӄэнат ръэнутэт ытлён? Эмнуӈкинэт гынникыт. Эмнуӈкинэт гынникыт. Кынмал мынивмык. Эмнуӈкинэт гынникыт. Эмнуӈкинэт гынникыт. Молодцы. Ынръаӄ-ым мынытвынат ӄутти. Мынтэйкын разминка. Кынмал мынивыркын. Ӄылгын. Ӄылгын. Ии, эпты. Ӄылгын. Ӄылгын. Гын. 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 Тъёл. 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 Ӄоӈы. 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 Ӈын. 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 И. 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 Гар. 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 Ӄэ. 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 Сэ. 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 Ка. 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 Ии, молодцы. Мынылымчавмык. Ӄылгын. Ӄылгын. Пи-пи-пи. Ии, нэмэ. Ӄылгын. Ӄылгын. Гын. Гын. Кынмал. Гын. Гын. Так. Тъёл. Тъёл. Ятъёл. Молодцы. Тъёл. Тъёл. Ятъёл. Ӄоӈы. Ӄоӈы. Ӈын. Ӈын. Кэй. Кэй. Ии, ӄэйвэ, кынмал. Ӈын. Ӈын. Кэй. И. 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 И'ны. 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 Молодцы. Мынытвынат вэтгавыт чинитйилыма, ясы таӈнымэл. Нэмэ мынытвынат ӈотӄэнат гынникӄэгти. Ӈотӄэн? Пипиӄылгын, мэлёталгын, ятъёл, ӄораӈы, кэйӈын, и'ны. Эмнуӈкинэт гынникыт. Ынръаӄ-ым мыныгъюлетынэт элвэльинэт гынникӄэгти, нэмыӄэй вальыт эмнуӈкы. Янот-ым гымнан тратвыркынат-ым, ынкъам тури гымыг рээн ӄытвыгыткы. Эл-гар. Элгар. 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 Ӈотӄэн? Элгар. Эм-чьа-чо-калгын. Кынмал. Эм-чьа-чо-калгын. Ынръаӄ-ым алваӈ, вот, послушайте как. Эм-са-со-калгын. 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 Эмсасокалгын. Ӈотӄэн? Эм-са-со-калгын. Ой. Эмесек вет, ии. Ӄэ-пэр. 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 Ӈотӄэн? Ӄэ-пэр. Ии. Элвэльин. Кы-тэ-пал. Мирослава, ръэнут тэйкыткы? Кэйӈын. Кэйӈын. Александра, торгынан? Эн. Мэлёталгын. Наталья, тургин-ым ръэнут? Милена, ръэнут? И'ны. И'ны. Молодцы. Ӄэйвэ ынӈин. Игыр ръэнут ытлён гатвылен ӈотӄэн занятияк? Ну, ӄэйвэ. Хайяк ръэнут ытлён ракэтъоркынэткы торгынан плыткук занятие? Что же вы будете вспоминать на сегодня, на каких животных? Ӄораӈы. Ӄораӈы. Ӄутти? Ещё пипиӄылгын. И'ны. И'ны, молодец. Ятъёл. Ятъёл. Вопӄы. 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 Ӈотӄэн ръэнут, Мирослава? Ӄэпэр. Ӄэпэр. Пипиӄылгын. Пипиӄылгын. Ии, ӄэйвэ. Ӄораӈы. Ага. Умницы. Так, поделитесь, пожалуйста, своим настроением. На что похоже ваше настроение? Тиркытир. Тиркытир. Ӈотӄэн ръэнут, Милена? Ръэнут ӈотӄэн? Нет, не солнышко. Ръэнут? Тиркыӄэй. Ии, тиркыӄэй. Вэлынкыӄунэтури, мытыплыткумык. Атав, нымэльэв. Ии.